Къе, 3 лагьай августдиз, чи райондиз кӀвалахдин жигьетдай республикадин хатасузвилин советдин секретардин заместитель Сефербег Гьамидович Гьамидов мугьман хьана. Республикадин дережадин гьаким накь отпускдай хтана вичин везифайрив эгечӀ хъувунвай муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова кьабулна. Гуьгъуьнлай муниципальный райондин кьил ва совбездин секретардин заместитель Эминхуьруьн школадин эцигунрал хьана. Гуьруьшда муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Лацис Оруджева, образованидин управленидин начальник Къачабек Аминова, капитальный эцигунрин отделдин начальник Низами Асланова, эцигунрин кӀвалахар тамамарзавай подряддин организациядин, чкадин, хуьруьн ва школадин векилри иштиракна. Малум тирвал, цӀинин кӀелунин йис алукьдалди школада тухузвай кӀвалахар акьалтӀарна куьтягьун планрик ква. Сад лагьай сентябрдиз цӀийи школадин варар ачух жеда. Ина тамамарнавай кӀвалахар ва кьиле физвай гьерекатар ахтармишдайла, муниципальный райондин кьил ва республикадин совбездин векил школадин вири мертебайра къекъвена. Классар, коридорар, кутунвай рак-дакӀар, чиле тунвай пол, плитка, школадин гьаятда, актовый залда ва тӀуьнар гудай пищеблокда тамамарнавай кӀвалахар ахтармишна. Малум хьайивал, алай вахтунда эцигунрал худда кӀвалах физва. Амма тамамарнавай кӀвалахар гзаф кьадар нукьсанар, эхирдалди кьилиз акъуд тавунмай чкаяр кваз тунва. Вири и татугайвилер арадай акъудун патал Махачкъаладай атанвай къуллугъчиди ва муниципальный райондин кьили эцигунарзавайбуруз ва и кардал гуьзчивал тухузвай къуллугъчийриз чпин меслятар къалурна ва и нукьсанар арадай акъудун истемишна. Эминхуьруьн школадал физвай эцигунрин гьерекатар неинки муниципальный райондин кьилин, гьакӀни республикадин кьетӀен гуьзчивилик ква. Гуьгъуьнлай муниципальный райондин кьил ЦӀийи Мамрачрин хуьруьн кьилин куьчеда и хуьруьнвийрин са дестедихъ галаз таниш хьана. КӀватӀ хьанвай агьалийри райондин кьилиз чпин дерди-баладикай лагьана. Герейхановский сельсовет хуьруьн поселенидин кьил Руслан Алдырова цӀийи мамрачвийрин игьтияжар таъминарун патал эхиримжи йикъара экверин месэла гьялун патал тухвай кӀвалахрикай лагьана. Ина гатӀумзавайди я высоковольтный линия, столбар вири акӀурна. Девять столбов. Подпоркаяр галачиз. Ахпа симер гьабуру къе куьтягьна столбар, пока симерни яда абуру гьана агъуз. Присоединять к трансформатору. Трансформатор до этого гъана ва трансформатор. Главное, никому не мешаем, высокий. Да. Вирида хас инсанри хаз рахана гьабуру территорияда физа тарарни атӀана, линия там ки тарарни ва так тарар. Согласились сами, пришли, помогли, пинал тара тузачка вири. Гуьруьшдин эхирдай муниципальный райондин кьили ЦӀийи хуьруьн яшайишдин, рекьеринни экверин, газдинни цин месэлаяр нубатдалди галай-галайвал кьилиз акъуддайдахъ инанмишарна. Амма вири и къулайвилер агьалияр чебни гъилер къакъажна, кардив эгечӀайла, арадал къведа, лагьана ада.